मारो एक काम तो कर दे यार। अरे यार, थारे पास आइडियो है यार, तू जई ने वात कर ले यार मारी हगई की, प्लीज यार। देख, मूं पनी गयो तो मजो भी आई जावा। सब में आधी पाती। सब में पाती? सब में। देख, डोकरी तो गी है हरिद्वार पंड करवा। अरे, फोन पे बात कर लेनी यार। हाँ यार, आइडियो सही है यार, फोन पे कर लूंगा मूं वात, थने काले जवाब दे दूंगा मूं। ठीक है? मौसी, नंबर कां नी ला दिया यार, नंबर कटे गया वणी डोकरी का। अरे यार वीरू, मौसी का नंबर कां नी मोकलिया यार, मूं फोन लगई ने पूछूं पासो। हेलो। हाँ। अरे यार, के दारू पीन ऊंदो पड़ियो, नंबर तो दे वणी मौसी का। मोकलिया, थारे नी आया कई रे? मूं मोकलूं थारे, डब। व्हाट्सएप कर। ई किदा बस। अबे मोकलिया नंबर वीरू, अबे लगो वणी मौसी के, डोकरी के फोन। थारी की तो। डोकरी बुढ़ापा में भी बिजी। अरे वाह भाई, एक दाण और लगाऊं। हाँ, हेलो मौसी। हाँ, हेलो, कौन? अरे, मूं जय बोल रियो हूँ, रामगढ़ ती। अच्छा, हाँ बेटा, बोल। अरे, मूं यूं की रूं के दर्शन ने पंड ने सब वी तो गया कई थाका? हाँ बेटा, हो गए। और तेरे मौसा जी को भी गंगा में परवा दिया। अरे, मैं यूं वाते फोन लगायो तो, थाके बसंती के बारे में मारे थोड़ी वात करनी थी थाक ती। हाँ, तो बोल ना बेटा। अरे, मूं यूं की रूं के वणके वाते सोरो साफरो देख्यो? वणने पनाणी के वण टेम्पू की धक्का लगाती फरेगा वा? अरे बेटा, कोई ढंग ढांग का लड़का मिलेगा तो करेंगे, पर कोई मिले तब ना। तुम्हारी नजर में कोई हो तो बताना। कई बात करिया थी, को तो मारी नजर में है, बताऊं? हाँ हाँ, बेटा बता, कौन है? मारो दोस्त वीरू, एक नंबर आदमी, घर जमाई राखी लो वने। वीरू? अरे पर बेटा, वो काम क्या करता है? अरे मौसी, कई बात करिया थी, कई काम नी करे, यूं पूछो। देखो, वो सट्टा लगई ले, जुआ खेले, बेला पकड़ खेले, है के? अच्छा। ने कई के लाल को जो क्वार्टर वे के, वो एक हा में खाली कर दे वो। ने एक बात और, वो संपावती है के? या गाम बाणे रे, वणके वटे नाच गान नारो देखवा जा, कई बात करिया, एक नंबर आदमी है। अरे वाह बेटा, पूरी दुनिया के ऐब उसमें, फिर भी आदमी एक नंबर। वाह बेटा वाह। देख छोकरे, ऐसे आवारा बदचलन शराबी से मैं अपने बेटी की शादी करने वाली नहीं हूँ, समझा? ऐसे आवारा से कर दूंगी? मेरी फूल जैसी बच्ची है। और आज के बाद मुझे फोन मत लगाना, तुझे अभी ब्लॉक करती हूँ, फोन मत लगाना कभी भी, समझा? ब्लॉक करती हूँ तुझे। अरे मौसी मारी, मारो तो मन अशुज है, मु तो थाके आड़ी हूँ। अशी सोरा ने बली मती पनाओ, ब्लॉक मती करो, देखो। होसी लीजो, नी पनाणो वे तो मती पनाओ, कई पनाणो, रेवा दो परो। वैसे भी पनीन कई करनो, है के कोनी? हाँ, नी करनी, नी करनी, ऐसे दारूड़े से मेरे बच्ची की शादी नी करनी। फोन काट अब तू। अच्छा चलो, मु, री मती करो, मु फोन काटी रियो हूँ। ने और सोरो देखजो आप तो, है के? वीरू बेकार आदमी है, ठीक है? मारो नाम भी जय है, ना तो मु पनूंगा, ना वन्ने पनवा दूंगा। वीरू री गया रात, अबे सालूंगा घरे मु भी, हाँस पड़ी गई है। Oh no! ओ, वीरू तू? हाँ, वीरू। अच्छा, अबे ध्यान पड़ी है। थारी वजह ती नी पनी रो मु, थारी वजह ती। सब काम थे वगाड़ियो थे। आस्तीन को सांप तू, आस्तीन को सांप। अरे यार, मैं नरी देर ती हमजाई। डोकरी नी माने तो मु कई करो। सब हुणी लिदो मने, सब हुणी लिदो, सब काम थे वगाड़ियो। एक वात ध्यान राखी लीजे, के तो पनीन रुआ, ने के मरीन रुआ, जई रो मु। अरे कटे जई रो? अरे वेंडो है कई, दोस्ती में दरार पड़ी जागा। अरे नरी सोरिया है और, पनी दूंगा, मु थारो दोस्त हूँ। जय दोस्त कोनी कई थारो? मरे मनुआ। अरे, पण बात कई थी, मने बात तो बता। अरे यार, मारी कई गलती, मैं तो थारी बात की ती रे। अरे हाँ, की ती थे, मु सब जाणू। अरे वणी डोकरी ने सारे लगे रहो तू। अरे मरुआ, थारे बात मरुआ। अरे अंदाता, अतरो कोप मती करो, नारेर वधाई दांगा। अरे मारी बात तो हुण। अरे सोरे तू, अरे मरवा तो शातू दे। खाड़ा ही दे। अरे हाँ, लीजा थारे खाड़ा ही। खाड़ा कहो कभी लीजा तू। कूदी जाऊं, फाटी पड़ुआ, मर जाऊं। अरे गाम का पंचा, आज मरीन रुआ। सब अणी लामड़ा की वजह ती व्यो। बसंती ती मारो मांडो व्याव र हतो। अणी लामड़े वाले का कान भरीता हो अणी डोकरी का। दारू पिए, अणी लज्जावंती पसावे। अणी की पतरे एक अणी लामड़ा की सब। अबे मरुआ। मर जा, ले, मर जा परो। अरे हाँ, तू तो मानुष सही रो। आप सब लाजवंती के वटे भी तो बज्जा पकौड़िया खावा जाओ, भूली गया के? पसे कुण पनावे ऐसा ने सोरिया? मर जा परो। अरे वणी डोकरी के हामे से नानी खोटिया खाती अणी लामड़े के मु दारू पीऊं, मु सट्टा लगाऊं, मु लज्जावंती के वटे जाऊं, मु खराब हूँ। कारण लामड़ा, पनवा ते मती मरे तू। हाँ, मु दारू कुट्टू, मु लज्जावंती के वटे जाऊं, मु सट्टा भी लगाऊं। तू ज्यादा नशा में परेशान करियो गाम ने, यूरिया पहले ही नी आई रियो करसाणा के। जो तू मंत्री पद की शपथ ली रियो, मरी रियो यार, वाता वेंडार की करियो। अरे हुण लो गाम वाला, अगर मु मरियो तो भूत बणूंआ भूत। आका गाम ने दरपाऊंआ। ना अणी गाम में सुनाव वेवा दू, ना यूरिया को कट्टो आवा दू, ना 2000 रुपया वाली किस्त आवा दू। कई काम नी वेवा दू, एक मांडो भी नी वेवा दू अणी गाम में। अरे मैं 500 रुपया दीदा, 500 रुपया वाली डोकरी थी बात करवा का। 500 रुपया के अलावा हर चीज में आधी पाती दीदी। अच्छा, वती थी 500 रुपया में औकात है के? नजरे की लीजे थारा 500 रुपया आज मार पा कोनी। ने मरनो वे तो मरजा, मु नी दरपू। बसंती थी नी पणवा दीदो ते मने। अबे नी मानुआ, अबे मरुआ। एक दाण मरेन, दो दाण मरेन, तीन-तीन दाण मरियो। तीन-तीन दाण भूत बण रियो, वेंडा कई रियो, डिजिटल मौत मरियो कई। ले मर तू तो मर, ई जणा फेर पासो थारो नाटक देखवा नी आगा। ए? यही बात है। ले, अबे कूदीन मरुआ, अबे नी डबुआ। अरे भाई, कूदी कणके बले रियो, बसंती तो समिति में गऊं लेवा गी, कणके बले मरी रियो। अच्छा, बसंती ही कोनी, तो मरनो कैंसल, काले मरांगा। ले वीरू, थारा आड़ी ती साफी दे यार आज। कहूँ, कहूँ। लो भैया, दो चाय देना मलाई मार के। ने दो बिस्कुट का पुड़कान कांच की गिलास में आवा दीजो। वीरू, एक स्कीम है मार पा। हाँ। ये, या बात वी नी, कांच की गिलास ठपकारी नी है। हाँ, बोल। बिस्कुट तो फेर भी नी लाया। मार पा एक स्कीम है। काले अगर डाकुआ को हमलो वे, तो ठाकुर ने अबे पागल है कई? भला लगाया के चक्कर में बापड़ा ने ताकत नी मारी हो। यार, वण में कई है यार, मारी तो महिला में रुसि है, खास रुसि है। आको देश जाणे मने। तू तो या बात छोड़, ने यूं बता कि काल को प्लान कई है? काल को प्लान तो यो है, तू टंकी पे सड़ीन नगे राखजे, ने मु मारे कैं भी मेड़ी पे गैलरी में उबो रूंगा, ने जुई अगर डाकू आई जा। अरे दोइन फेंकी लागा, टेंशन मत ले। अरे मारे निशाना सही नी लागे यार। मु हूं नी यार, तू तो खाली एक आंख बंद करीन सलाजे जो केनके तो लागेगा, है कि कोनी? हाँ। अंटिया खेली कि नी खेली बचपन में अंटिया? कणके कणके तो लागी। अरे टेंशन मत ले तू वीरू, वीरू। हाँ वीरू, तू मारो नाम ले लीजे के। और एक दाण गोरी मने सलावा दीजे, मु मारे हिसाब ती देख, कोशिश तो करूंगा। दोइन फेंक दागा, वीरू, वीरू। मु यूज तो की रू। अरे कां गयो रे रामा प्रेमा? कारे कटे मरी गया रे? बाहर निकल। अरे सरदार, सबर तो करो, पाणी भरवा ग्या वेगा। कारे काले परसों तो पाणी भरियो। अरे पर ढांडा ने चारो बगदो भी तो करनो पड़े, वी करवा ग्या होगा। ये वो होदो जाओ। होदा। कटे गया रे? बाहर निकल, बाहर निकल। हाँ? कई नी, खावा नो प्रबंध तो गयो। ए, मारे भी लिया जा रे एक। हवेर को भूखा मरी गयो मुई। ए प्रेमा, बाहर निकल नी तो सब कुरकुरा खाई जाऊंआ थारी दुकान का। हाँ। हंगड़ा खाई जाजो रे, जाओ। अरे हुकम, हुकम, मार दुकान मत लूटो, मार परिवार को भरण पोषण कैसे करूँगा? कारे रामलिया, कटे मरे तो रहती देर, एक रेपटा में मूत देगा तू। कारे, मु तो तने सरदार हुकम ने की रो, मने रामलियो रामलियो कर रियो। हैं? आज तो पेमलिया, आज बाणे आज तो, अब देखी ना आणा ने। ऐसा माने ऐसा बनाती है ऐसा। गंडेर भी की। डर खत्म हुई रे। कारे, पीरा पीरा दांत रे, एक झापट पड़ेगा, सब आना ही जागा। बुला देखा, कतरा जणा है थार पे? बुला। बुला, जतरा जणा था, उतरा बुला। पेमलिया राम सब, इधर, इधर, इधर। अरे, कौण है ई? हाका कौण करी रिया बाणे? ई रामा ने कुण दरपई रिया कारे? कुण है, कुण है ई? अणी भोरा डारा आदमी ने कुण दरपई रियो? हैं? कुण हो, कुण हो थी? ए जे के आ तो नामी, ई टिकड़िया फोड़वा की बंदूक होती रे बाणे। अरे कौन है रे? मने नी ओरकी रा यार, आमाने दरपा रा यार, भोरा डारा आदमी ने। कारे सांबार को लागी रो नी हो? सांबार को नी है, हड़िया हड़िया अंबार को लागी रो है। सरदार की तंबाकू तक नी खावा दे हो। मारू अन्ने। मार दे अन्ने। कारे रामा, कांई वी रो रे हो? अणा तो गोरी साले दी यार। अरे मरनो कई। अरे मरनो, अरे मरनो, अरे नहीं मरनो। अरे हुकम नहीं मरनो। अरे नहीं मरनो। हुकम। अबे, अबे कदी, कदी नी करा। अरे अबे, अबे कदी सामनो नी करा। अरे वसीले। ओको वसीले। दारू की पूछ रहे थी। कारे रामा प्रेमा, जो चुनाव में लाल रो न सफेद रो वांट्यो तो, ऊ कटे, गब्बर मंगायो, जल्दी ती काड दो। दारू की पेटियां तो आई थी हुकम, पण पी को पी ग्या, ने वोट भी नी दी ग्या। अरे ज्यादा पटलाई मत कर रामा, खल्यो ऊंसो ऊंसो देख रो, जो पड़्यो वो काड दे, काड दे, काड दे, देखा। खबरदार! अबे साले, क्वार्टर नीचे रख। मेरे पांती का है वो। नीचे रख। तुम्हारे पंगत लगाऊं पत्तल दूने? हैं? खड़े हो। अरे आओ ठाकुर आओ, हाल तक जीवी रहो ना, अपणा तो हाथ ही कोनी, पकड़ो कस्तर का। प्रेमा, क्वार्टर ले ले बेटा। होगा मना, जेके ने तो पहले निपटाई दो। ए, थाका दाना कई कटे गया भी जय वीरू? तू क्वार्टर ले, अभी आएंगे मेरे शेर। कारे, अबार एक ने टपकायो मालूम कोनी कई, एक में खोपड़ी उड़ाई दूंगा। ने कारे, तू कई देखी रो अटे बैठो बैठो, चल पंचर करी ने ला। री मती करो, थोड़ो थोड़ो ली ला, ले रामा खोल दूं तो। ला। ए रामा प्रेमा, हाथ मत लगा। अरे ठाकुर साहब, खूब जमेगा रंग, जब मिल बैठेंगे चार यार, कालिया, ठाकुर और रामा प्रेमा। अपनी औकात में रह के काम करो, अभी मेरे शेर आने वाले हैं। आ जाओ मेरे सुअरों, सूरवीरों। ए, तेरा भला हो साले सुअर। बंदूक चल नहीं री, गब्बर पकड़ेगा ये। माजने के कांकरे करा दिए। वो एक और भंडू रखा है। अरे लगाऊं यार ठाकुर साहब, पड़ी ना रो क्यों मुंह ने। हाँ लगा फोन, जल्दी लगा उसके। हेलो। कारे, कटे मरी रो रे थू? अरे कांटा यार, अटे सड़ू की तरह ऊपर। अरे यार, वटे कांटा में कई रोवे, आ अटे ज्यूं हितो आतो गम्याड़ी विन। दारू लुटी जागा ने सब काम बगड़ी जागा। आयो रे, दारू लूटी ले ही बेटे ठाकुर। ए कालिया, अगर हाथ भी लगई दो नी दारू के, तो छे की छे उतार दूंगा, ध्यान राखी लीजे। हाँ, उतार देना छे की छे। और देख लिया मैंने। बुलाओ झिंगुर को साथ में। बिना माजने के दोई के दोई। ए, हट। साले, एक लात में छत्तीसी बार आ जाएगी, ऐसी की ऐसी। ए पगले ठाकुर, 36 नहीं होते, 32 होते हैं। दारू सुअर के आएंगे। तेरे को सुअर बोल रिया वो। यही है। अरे यार ठाकुर साहब, मु जीवी रू अटी हूं। एक दान में अणा ने खोस के लई दूंगा। बोलो सांवरा सेठ की जय। बोलो तोता उड़। उड़। मैना उड़। उड़। ठाकुर उड़। उड़। ए, हट। हट। अरे ठाकुर साहब, हाथ तो उसो करो थी, हैं? बंदो जीवी रो है हाल। ई कार्या ने फार्या ने एक तो नहीं क्यों, अणा दुई ने भी सीखी दूंगा मु। पर शर्त एक है कि राधा ने नाते देणी पड़े बंदा के। अबे यार, तुम्हारे को मजाक सूझ री, यहाँ दारू की लड़ाई चल री कब से? हैं? तू मेरे को उड़ा ले। ठाकुर उड़ी जावे रे। हट। ए ठाकुर, तेरे हाथ ही तेरे को उड़ा रहे हो। अरे ठाकुर सा, थी अगर राधा को मारती रिश्तो करिया वो, तो मु अणी कार्या ने, दोरा ने, रामा ने, प्रेमा ने, सब ने खोस के ले दूं, लुया जार कर दूं। साले मजदूर है, मजदूर बन कर रह, मालिक बनने की कोशिश मत कर। मेरी बहू पे नजर है तेरी, साले काट के फेंक दूंगा पूरा बीच से दो। अरे जय, आको दन मजाक मती करया करी, ठाकुर साहब हाथ तक बगी देगा तारा। अरे ठाकुर साहब, यो तो यूं मजाक करे, आको दन बड़बड़ करे, यूं ही फोगटी, अरे ईकी बात पे ध्यान मती दो थी। अरे वीरू, आज कई मजाक कोनी। अगर राधा नी मली नी, आज दुनिया अतीअती वी जागा। अरे ठाकुर साहब, हाँ कर दो, काम बची जाएगा। हाँ ठाकुर साहब, कर दो मांडो जल्दी, माने ही दो दान जिमणो मलेगा। तो मु दो दान जीमूंगा। अरे हाँ, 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 कर दो मांडो। बढ़िया एक नंबर आदमी है। अरे वो सब तो ठीक है, मगर ये निकम्मा लाड़ा बनने लायक है कि नहीं, ये तो पता चले। अरे हाँ, हाँ, बढ़िया एक नंबर आदमी है यार, यो। देख ही लो यार, नंबर आदमी है। ठीक है, बोल, घर जमाई बन के रहना पड़ेगा। बोले रे जय। बोल, आपका जूता मेरा सर। जब बोलूंगा तब मार खानी पड़ेगी। अरे जय, बोल दे नी, थारे कैसा जूता दी पड़ जाए ऐसे में? हाँ, घर जमाई वणी रूंगा। या गलत वात है ठाकुर साहब, अतरी वात की हाँ भरील दी। ब्लैकमेल मत करो यार मने, है तुझे शमशान वणी दूंगा, कोई नी वंसेगा मारा हाथ थी। शक्ति पिलानी रामा ने प्रेमा ने मारूंगा। हाँ। मती मार, मती मार, मैं कई बगाड़ियो रे थारो। अरे ठाकुर साहब, आंखा में मासर पड़ी गयो तो, अब की बार नी छोड़ूंगा, ठीक है? ई तो परे में ही मरी गया परा कई। अरे ठाकुर साहब, गलती वी गी, मु अणाने नी मारनो सही रो तो। थी भी यार नकरा करिया, हाँ भल्लो नी यार मने पनावा की, हैं? हाँ? अरे ये तो सब आपस में मरी रा रे। दारू आपणो। ए ठाकुर, पहले पीछे देखो। खोपरा खोल दूंगा, दोया का ध्यान राखी ली। ए वीरू, अब इन दोनों झिंगुरों का क्या करना है? मारा हिसाब थी तो ठाकुर साहब, आज उड़ाई दो ना। लगा गोली। सोची ले ठाकुर। होरी आवा वारी है। अगर मार दोवा रे कई वही गयो के, तो गब्बर अटे खून री होरी खेलेगा। ध्यान राखी लीजे। अरे ओ दया का देवता, टोस कर ला यार, आपी यार। बिस्कुट कर ले। खावा वारो नी, ठाकुर पगला। आलो हुको भटा वारो। ठीक है, वीरू, कर आला हुका कर। अगर हम जीते तो उड़ा साले की खोपड़ी, और ये जीते तो जाने दे गब्बर की गोद में। ठीक है, करूँ ठाकुर साहब। उधर देख। आलो फूको। आलो। अरे अणा दुई वेंडी रांडका ने बुलाया वणी गब्बर ने पकड़वा बले, वणती बढ़िया मनी के देता, मुई पकड़ी लेती वणी गब्बर ने। ओहो, आप आया हो, माकी मोटरसाइकिल आप ही पंचर कीदी थी। जाओ पैदल, हाँ, गीत गाता जाओ, हाँ। ठाकुर साहब, अबे ती माका होरा जी वी गया हो, आई रियो हूँ थाका पग पकड़वा। कई आयो रे? हेलो। हेलो, आई गयो। चल। रुको, जाकर बोल देना गब्बर को, आज के बाद ना तो इस गांव से लाल का बाहर जाएगा, ना सफेद का बाहर जाएगा। निकलो। कारे, कतरा आदमी था रे? हाची हाची वात वताई दीजो, नी तो थी तो मने जाणो जो। कारे, कई कां कारे? अरे सही कांगा तो माजना पड़ जाएगा। सरदार ने कई खबर पड़ री, आपा की दांगा धुंधर पड़ री थी। अरे ऑप्शन पूछी ला अभी। कारे, कई पटलाया करी रिया? सरदार, अब तो ऑप्शन होते ही दो। माने पक्की मालूम कोनी सरदार। कारे सांबा, यो ऑप्शन कई वे रे? अरे अनपढ़ सरदार, ई की रा विकल्प दो। अरे करम खोड़ला, थी सरदार ने गोतई रा, हिंदी में नी बोल सको कई? थाके अनपढ़ हो कई? थाने ABCD नी आवे? कारे सांबलिया, थने अणाक हामे मारी इंसल्ट करी दी। ई करम खोड़ला, ई मने की रे ई? अरे सरदार, थी तो इमोशनल वी गया यार। हाँ, हाँ, ठीक है। तो ठीक है, थाने ऑप्शन दी रो मु। अ 4, ब 3, ने स 2। काओ सरदार, थाने द तो दीदो ही कोनी। कारे सांबा, यो द भी वे कई? अरे हाँ, अनपढ़ सरदार, द भी वे। अरे, एक बार बोली दियो जो बोली दियो। अबे अगर तीन पांच करी नी तो पचे देखी लीजो। बताई दो एकीज बार में। अरे सरदार, यूं तो 8-10 जणा था, पण दो घणा होशियार वण रहा था। अरे वांदरा हरीका मुंडका का, दो जणा, दो जणा ने भी नी निपटी सक्या? खई खईन हांड हरीका वी रा थी। सरदार, ई तो ही वी रा हांड हरीका, मु तो बिल्कुल पातरो पर लगू, मन्ने कां घड़ी रहा बीचे। कारे दख्यारा, ना तो थी दारू लाया, ने ना बीड़िया लाया, ने मारी तंबाकू खत्म वीगी, वा भी नी लीन आया थी, ने वा मोटरसाइकिल ली गया, वा भी पंचर कर आया। अणकी सजा तो थाने मलेगा, बराबर मलेगा। अरे सरदार, अतरीक बात पे सजा मत दो सरदार, मारा नाना नाना सोरा है सरदार, वणाने कुण अवेरेगा? अगली बार देख लीजो सरदार, माफ कर दो। माफी सरदार। माफी सरदार। हाथ जोड़े नी। माफी सरदार, माफी सरदार, माफी सरदार। माफ कर दो। माफी सरदार, माफ कर दो सरदार। कारे सांबा, कतरो इनाम राख्यो रे सरकार ने मार पे? अरे हद वीगी यार, कती दाण कूं? 3101, पूरा नेक। देखी मारी दादागिरी, पूरा 3100 रुपया इनाम है, ने 1 रुपयो ऊपर अलग है। एरे मेरे गामड़ा में कटे भी जीमणो वेग, तो दो बोरी शक्कर मारे अलग ती निकारी ने मेल देवी पेला तीज। का के वणाने मालूम है कि गब्बर ने मिट्टो पसंद है। मतलब हम जीरो है। सरदार मिट्टो है। धीरे बोल, धीरे, मरागा कई? मारा दांत काढ़ी रा थी, अबे तो नी वंचोगा थी। मु तो होसी रो थो के सोड़ी दूं अणाने, पण अबे नसंग नी छोड़ूंगा। माफ कर दो, माफ कर दो। अरे सरदार, माफ कर दो नी। अरे मार लाग यार, आधो घंटो हुई गयो यूं ही। तड़का में यार उबा रखी हुई लिया। अरे कई है यार यो, मारी तो कई धमकी कोनी यार। ये कई दरपी रा मारती? थी ढबो। ला रे, बंदूक दे। गोरिया है क कोनी अण में? एक भरी। गोरिया छे है, छे की छे गोरिया उतार दूंगा। नी, नी, नी सरदार, गोरिया छे न जणा तीन, या गलत बात है। तीन गोरिया काढ़नी पड़ेगा। हाँ, या बात सही की थे। देख, मु ईमानदार आदमी हूँ। ले थू, ले, ले, ले। अबे सब बराबर। हाँ सरदार। वंची गयो। यो भी वंची गयो। अबे थारो कई वेगा कार्या? अरे सरदार, थाकी घणी तमाकू खादी में। अबे गोरी खा। तीन ही वंची गया, तीन ही वंची गया। अरे बाप रे, ओ मरी भाई। गब्बर के मने गब्बर। कारे, होरी कदी है? कदी है होरी?